Ah, ye Simon Kimbangu, ah, ye moyen mpo ete moto adéfendre ye, moyen te. Donc, papa Simon Kimbangu bakangi ye, atikali na boloko 30 ans, akufili na kati na boloko. Kasi bazali komonaka ye lokola condamné jusqu'à présent. Malgré ye aza na ye libre, aza na yango besoin likambo ndenge wana te, kasi biso tozali vivant. Il faut toprouver que papa na biso tokolingaka ye. Eza boye te? Mpo ete ye Nzambe aponi, apesi biso cadeau mpo ete alibérer biso. Ye asengaki indépendance ya mokili mwa biso. Yango wana condamné à mort. Kasi lelo asi akufi, tozwi indépendance. Moko te azali kooccuper ye. Bien au contraire. Lelo, ah, mais mpo na nini ye Diangienda ake kokamata esika na tata na ye? Ekokaki nde bapesa moto mosusu. Est-ce que ezali ngai moto ya liboso nazwi mosala ya tata? Yesu azwaki mosala ya nani? Ya nani? Ezali mawa. Tata Abraham, na moto aremplaçaki ye ezali noko te? Nani? Nani? C'est-à-dire, bato wana batangaka na bango mokanda ma Tata Nzambe te. Nkanda na bango ezali mpo na nini ngai moto naremplacer papa? Ngai mpe namitiaki te. Ngai nabangaki. Soko otali elongi na ngai epasuki na ntina wana, mpamba te nabangaki. Kasi bato wana moyen te. Esika sika babandi kotunaka, "Soko Diangienda akufi, nani akoremplacer?" Yo yaka kaka nakotia yo esika wana. Yaka kaka. Yaka kaka nakokamata yo mpenza, tutu kiti yango, vanda, vanda. Vanda na yo. Kete bilumbu kwa okala wana nani zabi. Bango bakanisi soko oyekoli mingi nde oke kovanda na kiti wana. Ezalaka ndenge wana te.